राम राम सा, राम राम। आप ज किरो मु जो वीडियो देखी रहा वणा ज। आप घणो वीडियो देखी रहा है, आपको धन्यवाद। पर आपती घणी बड़ी शिकायत है मु। शिकायत या है कि आप वीडियो सब्सक्राइब तो करी ने बेठा, पर एरे मेरे वारा ए वीडियो नी मोकली रहा ने वणा ती सब्सक्राइब नी करे रहा। ने नराई तो अशा है जो देखी रहा पर सब्सक्राइब नी करी रहा। आपणे लोकल को मामलो यार थी यार, अणी वीडियो ओशो उठाओ ओशो के भयंकर साले हो। का पेमजा भाई जी, कणा रूमो दी रा थी? ए, आ रूमो मु आपणे श्रोतागण दी रो है, आपणे दर्शक है। आपणे श्रोतागण ती वात करिए की थी? अरे, मने तो मालूम, मने पहला मालूम होती, तो नई साड़ी पहने आती यार। अरे, कई पेमजा भाई जी यार थी। दन में आपणा दोवाणी साड़ी की वाता करी लो ना थी। जो केवणो सावे वो के लो ना दर्शक ती, हैं? फिर बाद में मुंह केगा कि सब्सक्राइब नहीं है। दर्शक बंधुओं, आपती हाथ जोड़ी ने निवेदन है कि भाभी ने, मामीसा ने, देराणी ने, जेठाणी ने, फोपाजी ने, बुआजी ने, काकी ने, सब वीडियो बताजो ने सबती सब्सक्राइब कराजो। ने आप हमारा कंठ का होगन जो आप सब्सक्राइब नी कराओ तो। एलके जो अगर आप सब्सक्राइब करोगा ने वीडियो नी देखोगा, ने दूसरा के शेयर नी करोगा, लाइक नी करोगा, ने कमेंट करने में बताजो कि वीडियो में कई कमी है ने कई अच्छो है, तो ज मु आगे वीडियो बनाऊंगा, नी तो आपने देसी मालवी कॉमेडी को एंड चाली रह्यो है। पेमजा भाई जी, अतरा अधिक निराश ही रहा। ये आपणा दर्शक बंधु घणा बढ़िया है ही। अबे देखो ती ताका सब वीडियो सालेगा ने सब सब्सक्राइब करेगा ही, ने मने क्यों नी सब रिश्तेदार मोकलेगा ही। विश्वास राखो ना पे, खाली एक सप्ताह को समय दो ना दर्शक बंधु है। अशो वीडियो चलाओ थी अशो के ठेठ वीडियो आपणे बग्गा खेड़ी पहुंच जाणो चावे। पापा, ओ पापा। नाना, तू भी तो कई के। सब्सक्राइब करी ने सबे वताजो वीडियो। अरे, मु थाए ज की रो, जो नी वीडियो देखी रो नी मोबाइल पे बार, थाका थाए ज। अबे जिमा मेला को मांडा मोसर कोनी, जो घर बेठा बेठा वीडियो देखो ने सबके पास मोकलो ने दांत काड़ो। तो ज कोरोना भागेगा। अने वीडियो देखी ने दांत काढ़ी ने बंद मत वीजो, है नी? अबार पाणी पड़ियो है, वावणी नी वी है, सब फ्री हो थी। ध्यान राखजो ने वे वीडियो देखजो अबे। ओ दरिया थी सब जणिया, थाके भी निंदा को काम नी चाल रियो अबार, है नी? सब गाऊं ओजारी ने मुपरिया फोड़ री अबार थी ने हेड़ा मेरा साफ कर री वेगा थी। पर राते ने जदी भी टेम मले वीडियो देखो, ने मामीसा ने काकीसा सब बताजो। राम राम सा। राम राम सा। सब भाइयों को राम।